La EPS indígena Anas Wayuu te invita a participar en la cuarta Jornada Nacional de Vacunación 2025 bajo el lema "Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya". Protege a tus hijos menores de 6 años, niñas, niños y adolescentes de 9 a 17 años, gestantes y personas mayores de 60 años. Las vacunas son seguras, gratuitas y salvan vidas. Ayúdanos a prevenir enfermedades como la influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubeola, COVID-19 y más. Únete este 25 de octubre a la cuarta Jornada Nacional de Vacunación. Acude en Maicao a la IPSI Asocabildos, Ayuuleepala, Karaquita, Erejeeria, Süpüla y Medigroup. Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya. Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSIkat Anas Wayuu, jeenajirüin jia jüpüshua'ale pümüin tü chiiruajatkat makuunajiraa so'u juyakat tü 2025. Juupünaa tü pütchi münakat: tamüin, pümüin, wamüin wapüshua'aya, makuunajiraa joolu'u. Paa'inmajiraa na tepichikanairua jo'uuyuukana suulia 6 juya, otta müshii na jima'aliikanairua sünainjee 9 sünain 17 juya. Ipuonnuu otta wayuu müle'uyuu eekana alatüin naya suulia 60 juya. Tü makuunakat anashaata, maliapalasat, kato'ulu wayuu jütüma. Jükaaliijapa waya süpüla aa'inmajirawaa suulia tü wanülüükalüirua kanüliakat influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubeola, COVID-19 otta tü waneeirua. Jürütkaapa wanainmüin so'u tü 25kat nükalia kashikai octubre sünain tü chiiruajatkat makuunajiraa sulu'u woumain. Pürütkaapa yaa Maiko'umüin sulu'u tü e'reje'erüleekat Asocabildo, Ayuuleepala, Karaquita, Erejeeria Wayuu, Süpüla Wayuu otta müsia Medigroup. Pümüin piakai, tamüin tayakai, wamüin wapüshua, makuunajiraa joolu'u. Anas Wayuu, achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Anajünaa'uchi waya sütüma tü atüjasükat süpüleerua anaa.